Ik zmānes ni waīda, iz kwendau ast šin dātan, kas paggan Pūlijas 4. dēina ast prūsiskas billas dēina, mazīngi waidīntun tenēimans stan wāran lāiskan sen stan dātan. Stwi ast papeisātan Pūlijas 4., nū sta ast mārti, be sta ast mettan, kaddan sta bēi perlazītan. Sta ast prūsiskas billas pamintlan, be sta ast pirman dātan, kawīdan mes turrimai iz istōrijan. Be dātan ast 1561 mettan, Pūlijas 4. dēina. En stan dēinan bēi peisātan enwadds prei stan tīrtan katekizman, be arwiskai stan lāiskan mazīngi widātun stwi na papīran, be sta ast stwi papeisātan. Adder tēt dīgi ast interessanti stwi widātun, kāigi ast prūsiskas litteras sen ilgans zentlans. Kaīls wisēimans, Pūlijas 4. dēina ast prūsiskas billas dēina, tēt bilāimai prūsiskai, Prūsa gīwa! As kwaitēi waidīntun, ka nawwan mes turrimai iz prūsiskans pawīstins. Mes teinū gatwinimai prūsiskas billas lāiskan, stēisan prūsiskan gerban lāiskan. Mes kwaitēi waidīntun, kāigi sta mazīlai perwaidīntun si. Mes stwi turrimai trīns talkausnas, trīns wērsijans: sta ast prūsisks teksts, sta ast prūsisks dialekts, be stwi ast laītawiskai, be prei tikrai ast globāli. Sta, kāigi jūs jāu tūlan iz wans jāu waīda stan gerban ezze dwāi laūmans. Tēt mazīngi biskin dirītwei, kāigi sta perwaidinna si, struktūrja stāi subba, trīs billas, be tēt mes mazzimai widātun. Adder ezze pīpeljans, as teinū kwaitēi waidīntun pīpeljans, kawīdai perskraidja en garrjan. Šandēinan ast Pūlijas 4. dēina, prūsiskas billas dēina, be perskraidja pīpeljai, kawīdai kwaitēi izmukīntun si prūsiskan billan, be tenēi iz rēizan bānda iztarītun prūsiskans wirdans. Stēisan pīpeljan fonētiki ast brendī, adder as bānda paprestun, ka tenēi waitjāi teinū.